Jilata Delfino, kamisaki, aski jayp'ukipan. Aski jayp'ukipan, jilata Freddy, wali jallallt'atätawa aka Nación Aymara, uka tuqutpach, ukhamaraki Radio San Gabriel, ukarusa jallallt'arakiñäni, jupanakaxa akhama arxatäwinaksa uñstayapxta aka las 20 provincias, ukhamaraki aka Bolivia markasar kawkhanakarutï mantki, jichhürunakayamasa aka Radio San Gabriel uka tuqu, yasta, nacional e internacional, mantxaraki también aka Facebook uka tuqu, jilata Freddy. Entonces wali jallallt'ataw, jallallt'arakiñäni aka ayllunakar, markanakar, suyunakar, jichhürunakanxa yasta irnaqäwi, campun irnaqäwi jan tukusiri, yasta uywampis saltañjamawa sasina, jilata Freddy, jallallt'añäni, amuyt'äwiñäni sasawa purt'anita. Walik, walik, jilata Ino, purt'aniwayta, a ver, arst'awayañäni kunas wakisi, kunatixa, a veces pachaxa markachirinakar amuyt'aña askirakiwa, ¿no? Kunayman kamachinaka utji, uksa tuqita, a veces pantastanwa, ukatxa, akhama arst'äwinan lup'iwinakas utji, markachirinaka uksatxa amuyt'asipxarakiw, jilata Ino. Kumaw, jilata Freddy, mayormente jichhürunakanxa yasta chaqtaytanwa tema jurídica kunamatixa sixa, janiwa uñt'asktan derechonakas. Hay veces ninkritawa aruskipt'apxarakta jumanakaxa mä jilatampi sasina. A ver, kuna derechonakas jiwasanakan utjpacha sasina. Kunanaks jan luraraksna, kunanaks luraraksnax. Jichha kawkhankarakisa culpabilidad kunamatsa akax uñstaraki sasina, ¿no? Entonces, uka tuqunwa mayormente también, jilata Freddy, hay veces nanakasa yasta autoridadjam jan punchun sarnaqitakixiw, kunataki, aka jilat kullakanak utjarakiwa arnaqasiri, ¿no? Yasta q'ara tuqur uñtataxapxi jilat kullakanakaxa. Entonces uka jilat kullakanakamp jan ch'axmiñ laykuk, nanakax mayormente jani mä punchusa añuñtastäkarakiti, jilata Freddy, ¿no? A ver, entonces, jilata Ino, mä isk'it suyt'apxit, jawst'äwiw utji uka tuqt'arakiñäni, a ver. Jilata kamisaki, khuchuqtawayxit, ay, khuchuqtawayasiwampi. A ver, jichhakuch arst'askaki. Ukhamaw jilata, entonces, ukatawa mä k'ita jichhürunakanxa mä p'amp'achtatakikiw. Aka gobierno uka tuquru jichhürunakanxa, por ejemplo, saraktanwa, a ver, sarantanwa mä estado de excepción sasina, ¿no? Yasta diputados, senadores, khitinakatixa yasta aka gobierno uka tuqur llunkattakap, jupanakax sapxiwa, hoy estamos en el estado de excepción sasina. Pero a ver, uka tuqunxa mayormente, jilata Freddy, wali llakiskañapï, uka jilatas, asambleístas, ukham parlawinak ist'asa aka medios de comunicación, uka tuqunakan, jilata Freddy. A ver, jichhürunakaxa, a ver, qhara, wasürukiw, wasür jurpürkiw pasasktanxa, fiesta de 16 de julio. Jichha uka tuqunxa, por ejemplo, aka decreto supremo apsuwikixa, aka gobierno uka tuqun, aka ley 1740 también, aka regulkix estado de excepción uka tuqunxa sischixay, prohibido la venta de bebidas alcohólicas. Jichha phuqpachasnat, jilata Freddy. Janiya, ¿no? Jani. Entonces, ukpï jiwasanakax markachirinaka jiskt'asiñasax. Khititakis aka estado de excepción. Taqpach bolivianonakatakit. Jan ukax khitinakatixa lup'ktanxa, mayja. Jani acuerdoktan lup'iwimp aka gobierno uka tuqun, ukatakikich sasa, wal jiskt'asiw utji. Ist'araktanwa, por ejemplo, aka diputada Bilbao, mayormente jupax siwa, jichhüruxa estado de excepción, janiwa gobiernorus arnaqkapxasmat sasaw si, medios de comunicación uka tuqunaka. Janiwa ñanqha arumpis nanakarux arch'ukunkapxitasmat asambleístanakarux, ukanakax carcelaru chatañapaw sasaw sapxi. Uka tuqunxa, jilata Freddy, wali llakiskañawa jiwasanakana representantes, uka diputado, senador, jupanakax uñt'atächixay anqax markanxa, aka líderes, ¿no? Jiwasan representante, jiwasan normativo, ley luriri. Ukatxa satächixay legisladores. Ukatxa uñakiparakiri aka normativo walik sarantayask aka gobierno, janich wal sarantay. Ukatxa satächix legisladores y fiscalizadores, así. Entonces, jichhürunakanxa, qhanpach arunxa, jilata Freddy, walwa allt'awixtanxa, ¿no? Onza honor aka Bolivia markasan. Qhanañapawa, jilata Freddy, ¿no? Aka jilata kullak markachirinak jumanakas ist'asipkt, jumanakasa amuyt'apxaraki. Entonces, uka tuqunxa mayormente utjañapapï, a ver, kunatsa aka ch'axwäwi saltawi, ¿no? Ninkrita juma qhanañcht'ayätawa, jilata Freddy sasina. A ver, primeroxa, janixay directamente marcharus saraqatakchitix. Parlakipañäni aka enero ukhatpacha, ¿no? Primero aka decreto supremo 5503 ukxa apsuwicha. Primerosti combustible apsuwix, yast jilxatäwix. Ukatxa t'ant jilxatäwi, yast combustiblempi. Ukatxa decreto supremo. Ukanxa satächixay, akax janiw walikiti, jumanakax asambleísta, jumanakax fiscalist'apxam, legislapxam, walikïskit, Janipi ist'äwix utjkitix jilata Freddy. Ukatxa aka Decreto Supremo 5503 t'unjañatakixa tantachasitaraki. Uka tantachäwinxa, por ejemploxa, utjchixay mä compromiso, satapi akaxa, interinstitucional. Aka gobierno tuquxa, institución política, aka autoridades originarios, aka jiwasanaka apnaqaskta, no importa, dirigentes, sasasa, uka tuqux satarakichixaya institución de los pueblos originarios. Kunapachatixa mä convenio interinstitucional utjixa jilata Freddy, ukaxa waqaychataspapi a normas internacionales y como también a normativos nacionales. Pero jichhürunakanxa jilata Freddy, janipi utjkitix khithi waqaychiri aka normativos, asina, ¿no? Ukanxa uñjtanwa jilata Freddy, khitisa, a ver, mayormente aka convulsión social utjañapatakix fallawayix gobierno tuquya jilata Freddy. Porque uka convenio interinstitucional luratan aka enero uka tuqunxa jilata Freddy, sischinxay taqpach leyes normativos, kunatixa irxatani, kun saptañan, parlthapiñani satächixa. Organizaciones sociales, ukhamaraki ministerios, ukhamaraki asamblea, taqin parlthapiñani. Ukanxa, jupanakaxa, ya, sasapi mä compromiso firmawayapxi. Jichha ukatxa jilata Freddy, janiw jupanakax phuqhawayapxiti, han hecho decreto, la ley 1720, kunti apsuwayañ munapxixa, jupanakax apsuwi. Mä decreto supremo, golpe institucional a la vicepresidenta, inconstitucional. Jichhüruxa, Asamblea Legislativa, janiw kamskisa jilata Freddy. Entonces, uka tuqunxa, utjipi qhanañapa aruxa, culpable, culpablepi, gobiernox aka ch'axwaw utjañapatakix. Jichha kamsapxis jilat abogados, waljawa aka markachiri, aka Bolivia markasanxa utjixa, walja abogadonakaya. Utjiwa juristas, utjarakiwa jaqipax y además Tribunal Constitucional Plurinacional taqatatanak. Un ejemplo, el señor Cusi. Pero jichhüru consularway jilata Freddy. Ukpi, hay veces jiwasanakax uñakipañasasxa, jichhürunakax jiwasanakana académicos, profesionales, aka derecho yatxatatäkap jilat kullakanakaxa, utjipi intereses partidarios ukaki jilata Freddy, ¿no? Entonces, uka tuqunwa mayormente, jilat kullakanaka, hay veces jichhürunakaxa wali arknaqäwiw utji, ukaxa satawa discriminación y vulneración, ¿no? Hacia el pueblo boliviano, hacia el pueblo originario. Entonces, uka tuqunxa mayormente, jilat kullakanak jiwasanakaxa mayasthapisiñasawa. Mayaki jiwasanakax sartañasa. Entonces, también, jilat kullakanak jiwasanakaxa, hemos sido respetuosos. Kunatsa también sayt'awi aka bloqueo uka tuqux jilata Fred, qhanañapawaru. Jani wila wartaw utjañapataki. Jani wawanakasampi, jilanakasampi, primonakasampi, tíonakasampi, tatanakasampi nuwasiñataki. Khitirak aka institución Verde Olivo uka tuqunkisti, khitiraki aka institución militar uka tuqunkisti, wawanakasa, yuqanakasa, phuchhanakasa. Entonces, ukatawa, nanakasa también autoridades originarias amuyt'asaxa, satanxa, mäk'a sayt'añani, sasina, ¿no? Entonces, ukat quizás jupanakasa amuyapxarakiwa aka gobierno uka tuqunx ya está, tukjtanwa, sasina, ¿no? Janiwa ya está ch'axwapxanit, sasina jilata Fred. Entonces, wali llakiskañjamawa jilata Freddy, aka tuq amuyt'asax, entonces también jallallt'arakiwa jilata Inoxa, khitinakatixa aka derechos yatxatatäktanxa, uka jilat kullakanakaruxa, jumanakaxti jawillt'atapxta. Mäpitay, jiwasanakasti aka leyes normativos constitucionales, tratados internacionales, sarantayañan jach'aru, aka pueblo boliviano arxatañataki sasina jilata Freddy. Walik jilata Ino, jay ukhamata qhanañcht'arakta askinjama, ¿no? Askiwa qhanañcht'araña uksa tuqitpach. A ver, mä ukst'a uka tuqt'añani, jawst'aniraki jilata Juan Choque jayupar, a ver. Jilata Juan, kamisaki, aski jayp'ukïpan, kuna yatiyäwinakas utji. Aski jayp'ukïpana, yatiyäwinaka, qharüruwa, miércoles uruxa, ka ruta, jall uksa tuqitxa, walipuniwa. Utjaniwa, jach'a acto ritual uka utjani. Kaysa, empresa uksankirinakax irnaqt'askixa jupanakawa lurt'apxani acto ritual, ukat jupanakawa listant'acht'asipxani, kunkanxa, kunsa, cambio, sawkisat mayt'asipxani, jall ukhamani, ukat llusk'athaki luraski ukaxa, mä askiti sarantañapataki, ukhamaya, ukat ukaruxa, walipiniwa, willt'apaskixa, autoridades originarias, jupanaka, autoridades políticas, como la que transportistas, sindicato Nor Pacajes, 29 de marzo, ukat k'ampinaka, sector Charaña, ukaxa q'anarun, jaltawayniwa, Botijlaca, Pacota, Cantillo, Ajnoqollo, Laura, Yoqollo. Ya. Jilata Juan, chhaqtawaytaw. Ya está, chhaqtawayi jilata Juan Choque, jupa saskäna kunatix askiwa, jupa saskäna, ya está, kunatixa utjaniwa, siya ch'amathapiwi, ¿no? Waxt'aw utjan sasina qhanañcht'askarakïn. Walikiraki jilata Juan, yasta quntu patar sayt'asisina askispawa, qhanañcht'aniñama sarakiñan kunatixa. Awispacha señal ukaxa chhaqti, jay ukhamakiwa jilat kullakana. A ver, tukt'añataki jilata Ino, qhanañcht'awayam kunati jichhürunakanxa jay ukay, ¿no? Kasistan autoridades jupanakasa ninkarsasipkayatanwa, arknaqataw jikxatasipxi, ¿no? Awispacha janini punchus uskutaxitsi. Yasta ukhama aka terminal interprovincial tuqinsa, masuru jan walurucha, jay ukhama makiptaway sasin qhanañcht'awapxaraki kipka terminal jay uksana jilat kullakanaka aljasipki jay jupanakasa, ¿no? Jichhasti, aka kimsa phaxsi estado de excepción jay ukanktanwa, jay uksaruxa kunjams amuyt'asna, kunjams sarantsna, jilata Ino. A ver, uka tuqunxa jilata Freddy, jichhürunakanxa mayormente wali phiñasita uñjasxapxi población boliviana. Khitinakatix jan apoykan todavía aka bloqueo, aka reivindicación social, aka ch'axwaw uka tuqurxa. Y ukanaka yast arnaqkan, jiwasan jilatanakasar, jichhürunakax yast jupanakawa medios de comunicaciones, uksa tuqunakanxa jilata Freddy. Entonces, kunasa sañ munix ukaxa, entonces, jilat kullakanakaxa, markachirinakax mayast'asisktan, ¿no? Jichhawa uñjaskaraktan, kunamjamasa amtäwixa aka gobiernon, jupan apnaqañ munäwipaxa, sasina jilata Freddy, ¿no? Entonces, uka tuqunxa mayormente es tan importante, mayormente la unidad de nuestro pueblo boliviano, sasina jilata Freddy. Entonces, ukanxa jilat kullakanaka, jiwasanakaxa jan ch'am jiwjasiñäni. Porque jiwasawa, qhanañapaw aruxa, jiwasawa dueñotanxa aka uraqita. Jiwasarakiwa aka uraqin nacidätan jilat kullakanaka. Ukatwa castellan arunxa sañaxa, nosotros somos hijos genuinos, legítimos de esta tierra territorio. Sasin jilat kullakanaka, jumanakaxa jani ch'am jiwjasipxamti sasan jilata Freddy. Quizás mä qhanañcht'awiñäni jilata Freddy, mä amuyt'añatakiwa también aka Nación Aymara uka tuqumpi jach'añcht'ata mä curso taller, ¿no? Ya. Especializado sataw jilata Freddy, quizás mä qawqitanak ullart'añäni, kunataki jilata Freddy, mä jiwasanakaxa también amuyt'asxañasataki, jiwasanakaxa thurkatasiñasataki, kunasa derechosa, kunjams jiwasaxa plantearaksna sobre Constitución y como también tratados internacionales y convenios internacionales, sasina jilata Freddy. A ver, utjiwa, por ejemplo, aka, utjiwa 10 módulos, ¿no? Janiraw qalltatäkit jilat kullakanak. Entonces, kunanisa mä módulo jilat kullakanaka, ¿no? La relación el Estado y el pueblo indígena en Bolivia. Kunamsa sarantasktan jichhürkamaxa sasina, ¿no? Jichha kuna normativonakarkis arxataraki, sasina. Jichha kunamsa lurañaparaki aka Estado tuquxa, jiwasax kunam sarantayañasaraki. Ukanakwa aruskipt'atani aka módulo mayäkan jilata. Payäkansti parlarikiñäniwa, ¿no? Plurismo jurídico e interlegalidad en Bolivia. Entonces, ukanxa sañäniwa, a ver, utjistuwa kunasa plurismo jurídico sataxa, ¿no? Utjiwa Constitución Política del Estado, leyes nacionales, tratados y convenios internacionales. Jichha kunams uka tuqun apnaqarakiñäni. Kunams jiwasanakaxa planteañasaxa, y jiwasan derechosa respetasiñataki, ¿no? Uka paya tuquxa, kimsasti satarakiwa constitucionalismo, plurismo jurídico y justicia indígena originaria. Entonces, ukanxa parlakipxarakiñäniwa jilata Isaac sasina, kunamsa justicia indígena originaria y justicia ordinaria agroambiental, porque Constitución Política del Estado uka tuqunxa utjchixay kimsa jurisdicciones, sasina agroambiental, jurisdicción ordinaria y jurisdicción indígena originaria, sasina, ¿no? Ukat pusiristi satarakiwa la multiculturalidad, la interculturalidad, valores de las naciones, pueblos indígenas originarios. Kun sañs mun, ¿no? Jaqipa culturas, multi, utjistuy taqikus, akanxa 36 naciones, pueblos indígenas originarios, thuquwitjama, sarawitjama, jichha kunamsa jiwasanakaxa, por ejemplo, uka valorañasa. Ukanakwa jach'añchtatani jilata, entonces tunkur quizás mak'a pacha yasta sarjam sistaspa jilata. Ullara, ullarawayañäni, a ver. Phisqaransti satawa, constitucionalismo plurinacional y interpretación plural de la Constitución, ¿no? Entonces, kunamsa jiwasanakax amuykipañäni aka Constitución uka tuqu sasina, ¿no? Entonces, suxtansti los derechos de los pueblos indígenas y el sistema internacional de derechos humanitarios, ¿no? Ya. Mayat paqallqunsti los derechos de los pueblos indígenas originarios, jurisprudencia internacional. Kunamas quejas iraksna anqa tuquru sasina, ¿no? Entonces, maya, kimsaqallqurinsti reforma estatal constitucional, autonomías indígenas originarias. Kunamsa jach'añchsna aka tuqu autonomía, uka tuqu sasina jilata Isaac. Entonces, jilata Freddy, maya jach'añchtataniwa jilata Freddy, khitinakasa jilat kullakanaka, jumanakaxa munapta, jawst'anipxa al 68 31 44 79. Entonces, mä qallt'ataxaniwa, por lo menos mä 50-mpi sasina jilata Freddy, jallalla, jallalla sasina sarxañäni.